Kitabu cha Kukumbukiza Sheria, muryango ni wa 21. Malagizo dzulu za mut'u ariyekotw'a ni mut'u asiyemanyikana. Kidza Musa akiamba, "Mut'u akipatikana wakotw'a, akigwagwa mundani, na ariyemukot'a akale k'amanyikana, kahi za yo its'i Bwana Mulungu amumalayo kumup'a ikale yenu, athumia enu na alamuli enu mandakwenda makapime mwendo wa kula ho hariho lo lufu, hatha kufikira kila mudzi uriwo hehi na haho. Gonya athumia a wo mudzi uriwo hehi na lo lufu mandahala ndama iriyo k'aidzangwa kurimirwa, hedu kuhenderwa kazi yoyosi. Mandakwenda nayo hatha kahi za det'e ririro k'aridzarimwa na k'aridzalaywa, ririro na kadzuho kakizako madzi, na makaishongole yo ndama kuko. Alombi mario ni Alawi mandakudza mbere, kwa kukala Bwana Mulungu wenu waatsagula mamuhumikire, na kuhasa at'u kwa dzinare, na kulamula k'esi zosi za kutsaelewana na kupigana. Bai o athumia osi a wo mudzi uriwo hehi na lo lufu mandaoga mikono dzulu za yo ndama indiyokala idzashongolwa mo det'eni, nao mandatangaza maambe, 'Mut'u yuyu k'afumwalagire siswi bule, na ye ariyemwalaga k'afumonere. H'ewe Bwana, funakuvoya uasamehe aa Aiziraeli mario ni at'u a kwako, urioakombola mwenye. Usiathalire makosa at'uo kwa kifwa cha mut'u ariye k'ana makosa.' Na ro kosa ra kwalaga rindauswa. Kwa ngira iyo, mundakala mudzadziusira makosa ga kwalaga mut'u ariye k'ana makosa, kwa kukala mundakala mudzahenda viv̱iryazho matsoni ha Bwana. Malagizo dzulu za kuhala muche ariyehalwa mateka vihani. Mwendahoheha na maadhui enu, na Bwana aangize mikononi mwenu, na muhale mateka at'u, na kahi za ao mandiokala mudzaahala mateka, mut'u aone muche mudzo, na amufwahe, na ahendze kumuhala akale muchewe. Bai andamuhala ye mwanamuche, na amuhirike kwao mudzini. Kuko ye mwanamuche andanyolwa nyere na atoswe k'ombe. Zo nguwo arizokala adzazivala wakathi arihokala adzagwirwa mateka, andazivula. Andakala mo nyumbani mwa ye mut'u, amombolezere babaye na mamaye kwa muda wa mwezi muzima. Badaye ye mut'u anadima kulala naye, akale muchewe, naye akale mulumewe. Ye mut'u akikala k'amwendzi kaheri ye mwanamuche, andamuricha ende ahendzako, k'andamuguza bule, hedu kumuhenda here mutumwa, kwa kukala wamubandira ishima. Hachi ya mwana muzhere. Mut'u akikala na ache airi, na mumwenga akale k'amwendzi, na osi mazhele ana alume, na ye mwana muzhere akale ni wa ye mwanamuche ariye k'amwendzi, wakathi agazhiraho urithi wa anae, asimupendelee ye mwana wa ye muche amuhendzaye, akamup'a hachi ya mwana muzhere, akamuricha ye mwana muzhere mwenye, yani ye mwana wa ye muche ariye k'amwendzi. Ni suthi akubali kukala ye mwana wa muche ariye k'amwendzi nde mukulu. Agazhiraho o anae zho vit'u zha kwakwe, naamup'e mwana iye muthalo wa k'ana mbiri. Mwana iye ni matunda ga kwandza ga nguvuze, na hachi ya mwana muzhere ni yakwe iye. Mut'u akikala na mwana wa kitswa kifu na asiyesikira, ariye k'amusikiza babaye na mameye, nao makale madzamwangiza lau hatha vidzashinda, o azhazie mandamuhala mamuhirike kwa athumia a wo mudzi, ho muv̱irya wa mudzi. O azhazie mandaambira o athumia maambe, 'Yu mwana wehu be ana kitswa kifu, na k'asikira bule. K'afusikiza, kidza ni mutoni na ni murevi.' Bai alume osi a mudzi uwo mandamupiga mawe hatha afe. Kwa ngira iyo, mundakala mudzadziusira uthiriri. Aiziraeli osi mandasikira na magohe. Mut'u akihenda kosa bomu rimuv̱iryaro alagwe, na alagwe kwa kugozhwa muhini, musimuriche ho muhini hatha kukacha. Hakikishani munamuzika siku iyo, kwa kukala agozhwaye muhini walaniwa ni Mulungu. Musihende k'olo bule yo its'i Bwana Mulungu wenu amalayo kumup'a ikale yenu." Ni hayo tu.